पाचवी माळ ई भीमा नायकेर कुळेमाई, रामजी नायकेर घरेमा, सेवा भायार परिवारेमाई, सुकालाल, रतनसिंग बापू, परसराम बापू, रामराव बापू, आजेरो नवरात्रेर दाडेमाई, पाचवी माळ अक्का देशेमाई ई भीमा नायकेर पूजा छ। आज ये रामराव बापूरे गडे पर पोरादेवीन अक्का भारत देशेर हमार गोर समाज 21 दनेरो, 11 दनेरो, 9 दनेरो मर्यामार वर्त किदे छ। आज वर्तेरो संकल्प आज ई पोर्यागडेमा रामराव बापूरे निवास स्थाने पर, जत रामराव बापू 45 वर्ष तपस्या किदो छ, ओरे पवित्र भूमि पर सेवेन माळा काढरे छ, वस्त्र काढरे छ। तम से आचेती चालो, कोई नेमेम चालो, आईवाळे कारेम चालो, निशा चीजी छोडो। रामराव बापू केतोतो बीड़ी, तमाकू, चुटा, गांजा, शराब पीना नहीं, वगम की बानी बोलता नहीं, सच को कोई छाटता नहीं। सत्येन कोई छाटेनी, सत धर्मेती चालो, नेकीती चालो, नेकीम घणमोट ताकत छ। आईवाळो केगो छ, नेकी न बदी दोई लडती लडती आय, सासो सासो बोल, भाया आडन आय, झूठ मत बोल, बदी अंत काळ ले जाय, सेवा भायारी मर्यामा सोटा तोलती आय, कुण आती करच, ओन माती मळच। सत धर्मेती चालो, आईवाळेर कारेम चालो, तमार नगरी हरी भरी रिय, तमार से मनोकामना पूर्ण व्हिय। असो म मर्यामा चरणी प्रार्थना करताणी, अक्का हमार गोर समाजेन मर्यामा याडी, हम काळे मातेर मनक्या छा, हम हजार वणा चूक जाया, तम हमेन सेन माफ करो। अनि अक्का भारत देशेर गोर समाजेन दाळन बाटी चमचा भरो घी याडी मर्यामा धापन खराय। असो म याडी चरणी प्रार्थना करताणी नवरात्र घटेरो तमने सेन याडीरो खूब खूब आशीर्वाद। मर्यामारो, सेवा भायारो, रामराव बापूरो तमने सारी गोर भाईन कोटि कोटि आशीर्वाद। जय सेवालाल, जय मर्यामा, जय रामराव बापू।